ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ꓾ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓦꓵꓻ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓒ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓱꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓦꓵꓻ ꓟꓶˍ ꓟ ꓮ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓦꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓯ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶˍ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓯ ꓡꓰˍ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓧꓽ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟꓲ ꓜꓲꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓶꓹ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓛꓬ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓯꓼ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓡꓲꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓰꓹ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓶꓹ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓐꓬꓱ ꓐꓶ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓳꓸ ꓓ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ꓾ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓶꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓟꓬꓱ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓤ-ꓓ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓤ-ꓓ ꓠꓬ ꓟꓶ-ꓩꓴ-ꓜ-ꓡꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶ-ꓩꓴ-ꓜ-ꓡꓶ ꓠꓬ ꓟ-ꓕꓴ-ꓢ-ꓡꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓴ-ꓢ-ꓡꓶ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓶ ꓐꓹ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓹ-ꓓ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓤꓰ-ꓡ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓹ-ꓓ ꓠꓬ ꓜ-ꓐ ꓔꓯ ꓦꓵꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓜ-ꓐ ꓠꓬ ꓟꓶꓻ ꓔꓶꓸ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓦꓵꓻ ꓢꓴ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓜ-ꓐ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓐ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓐꓴ ꓛꓰꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓙꓱꓽ ꓡꓱꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓤꓰ-ꓡ ꓠꓬ ꓕꓴ-ꓐ-ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓦꓵꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓴ-ꓐ-ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓧꓳꓺ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓰꓽ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓯꓺ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓹ-ꓓ ꓐꓰ ꓤꓰ-ꓡ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ꓿ ꓡ ꓟꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓴ ꓳ꓾ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ꓾ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓞꓴ ꓡꓳꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓠꓬꓲ꓾ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓐꓲ-ꓶ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓚꓱꓹˍ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓶ ꓐꓲ-ꓶ ꓠꓽ 77 ꓚ ꓚꓱꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓓꓯꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ-ꓕꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓕꓱˍ ꓟꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓵꓻ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ-ꓬꓴ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓚ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿